Nanti na marahi ka Mama, kenapa ini ndak bersih? Guna ini, dan marah sama Mama ini. Mengepel dulu biar bersih. Awas dulu ki kita, Pak, mengepel ka. Edede, senunan, edede. Jangan begitu. Ih, kenapa mami ini? Edede. Oh, main game. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ini anak toh dari tadi main HP saja terus, masa dia kerja di rumah? Ndak bantu-bantu papa'nu kerja. Ih. Jangan mi ki marah-marahi, tawwa, mama'nu. Kewajibanku tommi dibantu-bantu ki kerja di rumah. Iya pale, Mak. Minta maaf ka, ndak main HP ma' lagi. Janji ka, Mak. Ya sudah mi, Pak. Jangan mi kita sedih begitu kalau kumarahi anak ka. Ih, ka wajar ji. Iya.